Kane, kakam diabe ziegene, anui hangge peting kibe, pege bi ziegene. Zai, i dene wang nai ze, mai ge, aigene, ntungluagene hang leine pere ge lei ze, mesuibe menui du, cha gai de lei ze, keluabe bam leine. Gu, aige, anui ram kui bak gene wang leine, lei ze, anui de lei ze, bam lei, mesuibe, cha gai de lei. Zai ne, anui peu Tingwang ze, tokeu gai pe ze, anui ze mâ du kangkanam tew mak ze pa ne rie ge bi ze, acheu ze namai, anui chi keluagene te hang keluage, lu ze gari, tau sia chi ze, acheu ze, mi ga, cheîna, anui hang du i mak ze ga lung de lei, du su ai ze, anui ne, num tew lei. Anui tat chu ra ba luage, anui ne, kinapui ki gene hang luage, alum zu num lu tat pe ziegene, Tingwang ne anui ze ngau kam ga de lei, rui kedeireige, a dui tingkai siabe dau zu, pechâng ze anui tat chu lei, leige anui, Tingwang zi ku chu ze anui tat chu, zai nalang ze Tingwang zi ku chu bam de lei, anui ne, chi dau gai lei. Zai i ne mâ sam sa chi ku ma lei, mâ du lei, su i ne ma ge, pe bam be i da, ningtu bak ze bam gu lei wang bra ma, mina be zi ku bi ziegene, i da pe pe lau de lei, zeu de lei, su pa, mi kiname de lei. I da pe ki bam, bro ga chi nang pe tew bam de lei. A zi a na sam ki ra ye ku le ku kam la ma le su du. Pau paî ne, dam ba, zi ku gai ba, nam ra chu da zi ku gai de lei. Sui da, aige, nui, sui i ze hedau lu ra hangge, chuna dungpui tam keu gai di pe lu gu ze, ndung lu menai, kum puaime, nâu hegia da ra hangge, heleume tew gai gu man ba ge te, kia rai tu lu de lei ze ba, rang ai di ziegene sui de lei, zai aige pa ne, pepeu da sam sam kai bam lu ge. Kena ze, aige mâ du tewchime lei, mâ ga du lei ze pa nsang mak la lei. Acheu ze, lungsu lung lung la ga, nui ne pi ze hei ra, ne su ziegene. Sui de lei, zai, anui ze, tewchi mak leine, anui du lu mak leine, lang lu ze. Kinaname hang, kinau hang, aramname hang, chang lu bam ra hangge. I ne kelâng lube ziegene, nangnui sa sia ze bam lu su du, i ne, mei lang ba kelâng lube ziegene, a sui i di lang ba ze nangnui du chi tau gai de lei, nangnui nung hereu su lau, anui chî mak ze bam su, nei mak ze, tewchi mak, lungchî mak ze bam su du, anui lung kelung metak ze lung ra hangge, a ki kelung metak ge, lung ra hangge, anui du tei gai ra de lei. A ki ge sanglakbe, ngamlakbe, pe pe leine ze pei ze, pe pe ze bam ra hangge, i ne lung tew lei, pe pe, i ne lung tew lei. I ne lung gu chang ai bi ziegene. Zai i ne sa wang dai ze ge chuna keriachang ze du, nui wang ze, tewsu ge ra, saka, sangsu ge ra, du ga ze, kum lau de lei, tew mak, chu ze mi ga la lu ge chim de lei, de su du, du mak ze. Mi ram kam, mi ram kam de lei, ze ba, i ne ga lu ze, du ngam ze tew mak ze, de lu tew mak ze. Tew rabe hi sa rabe hi ge nung de ze. Ngam mak ze, i du tew me rei, i sang me rei de, ze, ki, de, ze, chu ze wang ze. Ki lau, anui ze tew lau, anui ra mai lau, anui ne tew de chi mak di ne, mi ga tew mak sa lau, anui chi me de lei, chi rabe de lei, anui ne ngam mak ze, ngam ze tew mak ze, anui ngam mak ze, samia kai lau, ze kiam gai lei. Zai ge, keluage bam ramme, rang haleum ramme, zai puipeume ramme, aige wang ze, apau ki ge, kalu ba bam rabe ziegene, pelu gu zi ga ze, apau ki kelu gaibe, misongga ze pelu ga zi hi, tew kai ze bam di ramme, zai mpui nung ramme lei ze, chi gu ria ze, kukau tew mei ze, apau gene, kelu ramme gene, tew gai ni lei, nang lu zi ga ni lei, ne pelu dua ni ki ne. Mâ du peiwang cham lak lei, le su du pei da, mi peu Tingwang ne pei da, mi peu rei lei ze pei da, gai ze pei lak lei, pei dui, pei dui, pei ze pei lak lei da, ai ne, sa lei, da i ne sa wang ze ga bam lua, sa wang sang ra ga, samkie sa ra du, samkie lam lei, le su du, a kene, kedui ne ze bam de lei, le su i ne kedui ne sa ra ga, anui kahekiabe lam ge, Kalak tewbe ram ge anai. Mai ge du sui sang de lei, mi nu makbe ne a gum ze, ntau hada ze bam lu, a gum lu ze. A gum ze ngau mak ze, ta dibe samkie da lei, anui kedeirei ge lung ze, mâ peling tew mak ziegene. Anui mei tew rabe suagene, mina pau lu ze, acheu ze, agumme peki du ngau mak ta di, kusu nga de lei. Zai namai ge du, mi lungwang chang mak rei lei, a suan ze du kibe lu de rei lei, mi kiname ramme. Keraibe ne, acheu ze, tew lak ze kane, silang ze Tingwang mak sua ge kansi tew lu zung ze, hing hera hingdam di tew gu lei ze, acheu i ne lu lu di gene. Eu, namai ge du hera hingdam ngau gu lei, ngau mak lei se me lei lu su du. Anui, Rai tu begena, wa peu lu ze Tingwang bang gu hingde kang ga tew lu ze bam a, anui pengeu di kan tew lei. Zai namai ge du, kedeirei hemei pu se gera Tingwang mak su ga mau ze bam su du pa ne, lembe pege be, peting kibe pege bu ze pe nai pe de ze hingdam kibe ma ra lei zai, wang dai lu ga, si kiname gau. Aigum anui lung ne tew mak ze anui, aisone du kibe, pengeu kedibe, agi a kansibe, Tingwang gu hingdam di lang lu ze. Kedeirei hing ze ha ze bam rabe, Tingwang suigut Tingwang chang ze bam rabe ta i, tew ke lei ze, i a pechai hang ze lei, nang i ne, i kiam sam tew lei. I ne sa kam lak ze, nang kam sa kam lei, i ne, pe ge zu pi, i pe Tingwang ne le pi ze, anui lung ga kebe, i ba kai si ga ze bam lei ze, sa pi ga bam lei, i ne du, kena anui du, i pe Tingwang ma su ze, i ne, ai me, i pe, i ne sam.